Assalamu alaikum. Narisome Injili ya Isa Kristu yangihwa na Markusi. Mudiyo wa unahanizi wa mutupio. Isuku ya handra ya umushereyo wa madipe kayatrilwa lalive, isuku watru wakotoa masadaka ya wana mabaribari ha unahana umutupio, maswihaba ya Isa yamudzisa: Havi de utsahao rendre rahurengeledzeye unahanizi wa mutupio? Sa ile aveleha waili harimwa maswihaba yahe, awambia: Namungie dagoni vavo, mutsopara mutru avinga mutsungi wa maji, mumudunge, na vahali atsongiyao, namwambie monyewe dagoni vavo: Fundi asudzisa amba lifuko la wadjeni atsojuao adie unahanizi wa mutupio na maswihaba yahe de livi? Vavo, atsomuonesani fuko bole darini, larengeledzwa, lilio tayari. Basi, vavo de mutsorirengeledzeao mutupio. Maswihaba yale yalawa, na ungia yawo dagoni, wapara trongo mauri de inamna aka awaeledza. Basi, warengeledza umudiyo wa unahanizi wa mutupio. Maharibi yamongia, aja na 12 wale. Wakati wakentsi wakodia, Isa arongoa: Nisumwambiani ha kweli, moja harimwanyu vavo adiyao vwamoja na wami, atsoniviria nyuma. Sa ile wandrisa uremwa na hamu, na umudzisa moja ha moja: Sabu, tsi de wami? Awadjibu: Moja harimwanyu 12, mutru apatidzao shia moja na wami. Kweli, umwana wa mwanadamu asendra dzahe, ha inamna yangihwa ju lahe. Badi maondo ha uwo atsomviriyao nyuma umwana wa mwanadamu. Hairi na djeli mutru uwo kaka adzalwa. Wakati wakodia, Isa arenge dipe, na banda ahimidia, alikutrua kutrua, avalo maswihaba yahe, na uwambia: Namurenge, unu de umwili wangu. Amwesa, arenge shikombe, na banda ahimidia awavayo, wano piyao, awambia: Ini de idamu yangu idhibitishao umukataba wa mparano, damu yendrao yatrihe ya watru wengi. Nisumwambiani ha kweli, tsitsonwa tsena mavuna ya muzabibu, ata mpaka de isuku nitsoyanwao mavia harimwa utawalizi wa Mungu. Banda wahedza djimbo la umusifu Mungu walawa, wendre harimwa umulima wa Mizaituni. Isa ambia maswihaba yahe: Piyanyu musendra mwakwale, mana vwangihwa: Nitsorema umutsunga, na ya mabaribari yatsotsambadziwa. Badi banda nitsoregezewao hayi, nitsomutranguliani wendra Galilaya. Sa ile Monye amwambia: Ata neka watru piya wakwala, wami tsitsokwala. Basi, Isa amudjibu: Nisihuwambia ha kweli, wawe leo uku vanu kamwe, kabla kukuyi kalayeha mara mbili, utsonihara mara traru. Badi Monye ashadidisha urongoa: Wala ukana inilazimu nife vwamoja na wawe, na wami tsitsohuhara. Na piyao warongoa trongo de wiyo ile. Marahaba watukufu.